Good morning, good afternoon, good evening, ma'am. मैम, में जे.सी.डब्ल्यू. परेड कॉलेज दी स्टूडेंट आं। मेरा नांऽ चंपा देवी ऐ। क्लास बी.ए. थर्ड सेमेस्टर, रोल नंबर 1687, सब्जैक्ट स्किल डोगरी। ते में डोगरा दिवस उप्पर किश बोलना चाह्न्नी आं। अज्ज में बाबा मेईमल हुंदे इत्थै मंदर आई दी आं ते में, जेह्ड़े मेरे कन्नै मेरे सैह्पाठी पढ़दे न, में उ'नेंगी बाबा जी हुंदी कत्थ सनाना चाह्न्नी आं कि कुत्थै बाबा जी हुंदा जन्म होएआ ते कुत्थै नेईं। में इस ग्रांऽ च रैह्नी आं ते एह् मंदर पलेल दे नाम कन्नै बड़ा प्रसिद्ध ऐ। ते इत्थै बाबा जी हुंदा जेह्ड़ा कि जन्म स्थान मन्नेआ जंदा ऐ। ते बाबा जी हुंदा जन्म इक ब्राह्मण जाति च होएआ, गांव डोरी डगेर च ते तसील अखनूर बिच होएआ। बाबा जी होर जाति तों जेह्ड़े कि उप्पल हे, बाबा होरें उप्पल जाति दे लोक बड़े मनदे न। ते बाबा हुंदे माता पिता हे जेह्ड़े, पिता दा नांऽ हा श्री भिल्लो ब्रैह्मण ते माता दा नांऽ हा राधा जी हुंदा। इं'दे घर इं'दा जन्म होएआ ते बाबा होर जिसलै 5 साल दे हे, उ'नें शिक्षा लैना शुरू करी दित्ती। जिसलै 12 साल दे होई गे, उं'दी शिक्षा जेह्ड़ी पूरी होई गेई। उ'नेंगी जिमींदारी करना बड़ा गै चंगा लगदा हा। ओह् जेह्ड़े गरीब लोकें विरुद्ध जेह्ड़े लोक अत्याचार करदे, उं'दे विरुद्ध अवाज उठांदे हे कि ओह् गरीबें नै बड़ी सहानुभूति कन्नै पेश औंदे हे, बड़ा परोपकार करदे हे। ते उ'नें जेह्ड़ी जमीन, उ'नें सैनी लोकें कोला, जेह्ड़े सैनी लोक होंदे, पैह्लें पैह्लें लोक जेह्ड़े राजपूत होंदे हे, ओह् राज करदे हे एरिये च, उ'नें उं'दे कोला जेह्ड़ी जमीन लैती ही, ओह् जमीन उ'नें लैती नाथल ग्रांऽ च। जेह्ड़े उ'नें जिसलै जमीन लैती, उं'दे हस्ताक्षर कराइयै कि ओह् जेह्ड़ी जमीन लैती, ओह् अपने नांऽ कराई ओड़ी। जिसलै बाबा जी होरें ओह् जमीन पुट्टी, बड़ी बंजर जमीन ही। जिसलै उ'नें ओह् जमीन पुट्टी ते कनक राही, ते अग्गें अग्गें ओह् कनक रांह्दे गे, पिच्छें पिच्छें जेह्ड़ी कनक जमदी गेई। सारें लोकें गी पता लग्गेआ कि बाबा होर अग्गें अग्गें कनक राह् दे हे ते पिच्छें पिच्छें कनक जेह्ड़ी जम्मन लगी पेई ऐ। सारै चर्चा होई गेई कि एह् केह् होई गेआ। ते सारे लोक आखन लगी पे कि, केह् आखदे कि, आखन लगी पे कि इस एरिया च ऐसी कुसै दी कनक नेईं ऐ जिन्नी शैल कि जेह्ड़ी बाबा हुंदी कनक ऐ। जिसलै उ'नें जगीरदारें गी पता चली गेआ कि उं'दी कनक बड़ी शैल ऐ, लोक आखा दे न, ते ओह् आई गे बाबा हुंदे कोल। ओह् आखन लगी पे, उ'नेंगी लालच आई गेआ कि इन्नी शैल कनक ऐ, किन्नी बंजर जमीन ही, ते ओह् आखन लगी पे कि असेंगी बी हिस्सा देओ। बाबा होर आखन लगी पे कि में जमीन मुल्लें लैती दी ऐ, आपें राही दी ऐ, तुसेंगी केह्ड़ा हिस्सा लब्भना? ते उ'नें फिर बाबे हुंदे कोला जमीन लेई लैती, हिस्सा लेई लैता। ते बाबा होरें, फिर उ'नें इक नाथल ग्रांऽ च इक जग रचाया, जग रचाया, सारे लोकें गी धाम आखी। ते उत्थै गै बाबा होर बी गे। बाबा होर बी गे। बाबा होरें सोचेआ कि शायद मेरे, जेह्ड़ा में जमीन लैती दी, सरपैंचें, पैंचें जां मुखिया कोई बी होग, उ'नें औना ऐ ते मेरा हल करी देन कि तेरी जमीन ही, तूं पैसें लैती दी ही, शायद कोई हल होन। बाबा होर गे, उत्थै उं'दा कोई हल निं होएआ। उत्थै ओह् गल्ल गै निं कीती कि जमीन कुं'दी ही, कुं'दी नेईं। फिर जेह्ड़े जगीरदारें, फिर बाबा होरें गी गुस्सा आई गेआ। ते ओह् जि'यां गै आए, उ'नें अपना जेह्ड़ा कि छूरा हा, तलवार ही, जो बी हा, उ'नें पैह्ला फट्ट बौड़ी दे पेड़ गी दित्ता ते दूआ अपने पेट च। जेह्ड़े बी लोक रुट्टी खा दे हे, जेह्ड़ी चौल हे, ओह् कीड़े बनी गे ते जेह्ड़ी दाल ही, ओह् खून होई गेआ। ओह् सारे लोक सोचन लगी पे कि ओह् होआ दा केह् ऐ। ते फिर अज्ज बी जेह्ड़े उप्पल जाति दे लोक न ते जेह्ड़े सैनी न, उं'दा छिन्ना ऐ। अज्ज बी ओह् इक दूए कन्नै जेह्ड़े कि खाई पी निं सकदे, कुछ निं करी सकदे। सैनी बाबा मेईमल हुंदे दरबार नेईं आई सकदे। कि तुसेंगी हून में एह् मंदर दिखाना चाह्न्नी आं।